Muryango ni wa 23. Ukikelesi kurya hamwenga na muthawali, lolat'o sana zho virizho mberezo. Tsundza sana maryadzigo kala u mutoni. Usithamani zhakuryazhe vidzo, mana vinadima kukala vidzalazhwa kwa nia mbii. Usidzitsoshe kumala uthajiri, kala na hekima ya kudzizulia. Matsogo gandihokala ganaandza kuona thu, wo uthajiri undangamika mara mwenga, mana ujeri ni kukala uthajiri ni kumera mahaha, ukabururuka na kwangamika here mwee abururukaye kwenda mulunguni. Usirye chakurya cha mut'u muchoyo, hedu kuthamani zhakuryazhe zha kufahiza, mana moyoni mwakwe anakuthalira kila uryacho. Anakwamba, "Rya, nwa," ela moyoni mwakwe k'a hamwenga nawe. Cho chakurya udzichorya undakihahika, na muv̱ero wosi undakala ni wa bule. Usingamize wakathiwo kunena na muzuzu, mana andaiv̱udhya hekima na manenogo. Usisongeze muhaka wa kapindi, na usingirire minda ya ana akiya, mana mukomboli wao ana nguvu, andaahehera hachi yao dzuluzo. Erekeza moyoo kahi za mafundisho, bwaga sikiro, usirikize maneno ga maarifa. Usisite kumufwaga mwanao, mana ukimufwaga k'andafwa bule. Ukimufwaga t'aha undaokola rohore kwenda kuzimu. Mwanangu, kala moyoo una hekima, moyo wangu nao undakala na fahiro. Moyo wangu undafahirwa mulomoo unenaho maneno ga karakara. Usionere wivu at'u enye dambi, ela enderera kumwagoha Bwana siku zosi, kwani siku mbidzo zindafika, na kuluhiro ra kwako k'arindakala ra kihuhu. Sirikiza mwanangu, kidza ukale na hekima, kidza uulongoze moyoo kahi za yo ngira. Usigwirane na arevi a divai, hedu atoni enye makwiru, mana murevi na mutoni mandakala akiya, na utsindzizi undaahendya mavale mademu. Musirikize babayo ariyekuzhala, na usimuv̱udhye mameyo andihokala adzathumika. Gula ujeri na usiuguze bule. Gula hekima, mafundisho na ufahamu. Babaye mwenye hachi andafahirwa zhomu, azhalaye mwana wa hekima andafahirwa ni iye. Afurahishe babayo na mameyo, mup'e fahiro mameyo ariyekuzhala. Mwanangu, nip'a moyoo, richa matsogo gafahizwe ni ngira zangu. Mana malaya ni wina mure, na mwanamuche muzindzi ni muhego wa wina mufufu. Iye anaoteya here jambazi, na anaangeza alume masiokala aaminifu. Ni h'ani ariye na thabu? Ni h'ani ariye na huzuni? Ni h'ani ariye na maneno kwenda? Ni h'ani alalamaye? Ni h'ani apataye vironda bila sababu? Ni h'ani ariye na matso mathune? Ni aryahu makalao sana kwenye divai, aryahu mendao mala divai ya kutsanganya-tsanganya. Usilole divai kala ni thune, imethaho-methaho kikombeni, na kuthimat'o wakathi uinwaho, kwani mwishowe inaluma here nyoka, inaocha here shumu ya fira. Matsogo gandaona maut'u majeni, moyo wa kwako undamboza maneno ga kuola. Undakala here mut'u alalaye kahikahi ya bahari, here mut'u alalaye dzulu za muhongohi wa meli. Undaamba, "Manifwaga ela silumirire, manipiga ela sisikirire kit'u. Nindalamuka saa nyingahi ili nikaimale kaheri?"